Jakopira ea neno joke, hermanas y hermanos, ea personalmente ea Diosan utilizana kopí, moabira ea Diosanbi ea moa shinanxona ikai jaskati, hermanos. Jatianra en mato yoikasai, desde comienzo hasta el fin. Rekenpari mato cuentankasai riki, hermanas y hermanos, ea Diosan joiki nokotamatian, ea iká jawéki. Hermanas y hermanos, eara ikátiai bakeranontian, jakonmai niarin. Paenai, yometso. Jaskara ikinra, la ustura enfermedad yatana iki, lo que es el VIH. Eara jakonma joni ikáti. Hasta nokon titabaon retekasa jake. Todo akin. Jaskara ikira ea jake, isinama ea jake moa jainoax 9 años de enfermedad. Jainoax ikirana. Ikiranax moa empeoranke, hermanos y hermanas. Jainoax ja empeorantaxa moa ibake hace un mes. Ea rakáke bachinko frustrado, hermanos. Jainoaxra ea ibake, hermanos, moa ja nokon jemankoniax moa jakonma, hermanos. Jainoax ja moa kikin oshishoko moa jakonma, moa mawáti. Moa mawáti jisá ea ibake, hermanos. Jaskara iitaira, nokon titan ea raonabo, jabi abonxoyabo. Meskokeska raonbaon ea chachikanabi. Ea rao xeamakanabi. Vegetales, tanto como nawan rao. Ikax, hermanas y hermanos, jabaonra ea bochoayo. Hermanas, en mato yoikasai. Jaskara iiti, moa niamabi, moa piamai. Ja piamai moa rakansa noa. Moa janabo payota. Moa kebibo payoina. Oinwe, hermano. Moa nokon pokonko moa jawe pitibi jikiamai, hermanas y hermanos. Moa piarobi, nokon keyon xeabobi ikonshaman moka. Isin. Ointa, hermano. Moa rakarsa. Nokon titanra, como usted la va a cubrir, akai, hermano. Nokon tita jabotibira sufriota, ea kopí. Yoi moa bake ixon neskábi sufrimai nokon titabi. Jara ninkamakasai, eakeska bakeranon, xontakobo, jatíbi neno tsinkita joni. Jainoax, jaskara iiti moa niamabi, moa ponte completamente como westíora bakeshoko, jatian ea nokon titan ea moa kaxon nashimai, ponte moa jakonmaxon moa. Jainoax ja, hermanas y hermanos, ja nashimainxon, nokon titan ea weyotinin paninkia. Ja panina, hermanas, ointa moa ea kebibo kikin shinrika moa nato jakonma moa kexpan. Janabobi moa ea payota, hermanos. Moa jaskara tsoa jati jisáma. Ja nokon titan ea weyotin ea panina ea, ja ea rakata, weyotinin pania como westíora bishishoko keska. Moa ramoxonbobi ea pontéyamai, ponté yora isinres, moa xaobichobo. Ja jaskara nokon tita betan nokon poi yakatara ibake, ea pataxa ea koirani. Ja ea weyotinin paniketian riki, hermanas y hermanos, westíora golpe en sientena, westíora golpe en sientena riki, ea westíora ani asaiba. Asaiketian riki, nokon titabira sai sai ika, nokon hermano. Rato yoni, moa ea mawata, hermanos. Ointa, moa ea mawata. Jainxon en shinanai, hermanos, ja westíora golpe fuerte ea menia. Jakopira en moa shinanai. Jainxon, ea moa mawata, hermanos. Ea moa ibake westíora. Moa mawaketian riki ja rabé ángelnin ea boa nai bochiki. Ea boke, moa kares moa ja rabé ángelnin ea boke, ointa. Jainxon riki, hermanas, nai nete riki ikonshaman jakonhira nete. ¿Cuántos dicen amén, hermanos? Ointa, jakonhira paraíso. Non bewá berabo non ninkatai keská. Ointa, nato nai bochiki, Diossen noa axon. Jatíbi ja Dios ikonhakaibo, jain jatíbitian jati neteya iti. Ointa. Jainoara ja rabé ángelnin ea yoibake ea, hermanas y hermanos. Sí, nato netera existe el infierno, hermano. Lo que es el infierno. Ja rabé ángelnin ea boke. Ikonshaman chii ani, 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 jawetianbi nokaisma chii. Jonibo sai iti. Ointa, hermano, ea hasta jain senenke. Ja rabé ángelnin boketian, ja chii kaewa ea oinmaa ibake, hermanos, westíora voz, como relámpago. Hijo, minki oinna ja iki? Miaki jain kakasai?, iki westíora voz en ninkake, hermanas y hermanos. Ointa. Tsoa jain kakasti jisáma. Jatíbitian jain menotax sai iti. Meskotibo sai iki. Hermanas y hermanos, rama riki non shinanti. Moa nete riki, hermanos, moa. Ja moa nete ikenbira Diossenpari noa, jakonhakin non Diossen joi biama iketian, noa nete nenkéaxonpari. Ja ea chika ewa oinmaa, hermanos, chika ewa riki ikonshaman xana. Noa poa poa, hermanas, ointa, jonibo kai, jonibo kai, menoi sai iki. Jainoaxa ibake, hermanas y hermanos, ja rabé ángelnin ea beribake, ointa. Baota, o sea que neke yatanxon, neke yatanxon akonara. Jakonhira, jakonhira bai. Jainoaxara westíora voz ibake: Hijo, te doy una hora más de vida. Hermanas y hermanos, Diosan ea una hora más de vida ea menia nato joi biti. Una hora más de vida bira, jaweti baritiabira ea Diosan menia. Hijo, todavía no es tu hora. Regresa a mí, ayo. Jatian, hermano, ea jokashamai ointara. Moa jaskara ea jikiti jisáma, nokon yora neke, nokon yora rakata. La segunda vez le digo, hermanos: Hijo, regresa. Como westíora voz, como tirin ike keská. Ririkawa, ririkawa. Ja rabé oportunidad ea jaskáakin yoike, hermanas y hermanos. Moa ea yakákainai ikaxbi, hermanos, moa ea rakawakana, moa ointari. Natotio tsamaribi, más tsamá jonibo kai, ointari. Hermanos, porque nokon tita y nokon papara jakonax jayamake. Nokon papa riki ikonshaman paen, yoksishko joni, ikonshaman washimis. Nokon tita jaon baboki washti. Ointa. Jakopira, hermanos, ea jistenxon oinna iba, moa mesan rakana. Increíble. Hermanos, moa ea janabo payota, moa ea yorabo payota, completamente como westíora esqueleto humano. Ja ea jistenxon, ja jaskaraxbo ea rakata, ointa ea yakákaini. Yakashamani, hermanos, ea ointa. Moa kai ointa, moa vela joi. Hermanas y hermanos, a ver ea ipotapanon ointa. Moa rakawakana, moa mesan rakatama. Jatian jonibo rateibakanke, hermanos. Diossen joiki nokotabo, y Diossen joiki nokotabo. Jatianra en yoiibake, ja non yorara ibake, hermanos, como westíora atapa bachi, y non jaweakin. Cheaxon non jawen xaká potai. Jaskara keskáres iki non yora, hermano. Onsá, moa jikiti senena, non yorara pisi, hermano. Non yora mona, non yora chichona jikiti, hermanos. Jakopi riki ea jiria paribi. Una hora más de vida ea Diossen meniai, hermanas y hermanos. Neskáakin mato joi yoiti kopí, nokon testimonio en yoiti kopí. Tsoaboki, hermana, hermano mao. Tsoaboki jakoni jayamakana, jawen tsabe betan, jawen chai betan, jawen papa betan, hermanas y hermanos. Jaskáakinra shinanmai, jatíbi ebé bakeranon. Ea ikonhawe akinra en mato ayamai, sino Dios Todopoderoso. ¿Cuántos dicen amén, hermanos? Jara iki nokon testimonio, hermanos, lo que en mawaxon oina. Ja nenkéma testimonio en mato compartena, hermanas y hermanos, bakeranonbo, xontakobo. Tsoaboki Diossen joi non neskáakin yoiabi ikonhayamai, jara depende noa iki, hermanos. Non escogenti rabé keska jawéki. Tanto como vida eterna y jatíbitian jain meno menoti. Ja riki rama non escogenti. Hermanos y hermanas, ea riki ramashkobi, kikinshaman bakeshoko keska onti. Hasta hospitalainbo ea boa, hermanos. Ja mawata nete xabaketian riki hospitalain bokana. Jaweatiki mato hospitalain boai? Iki jonibo yoiiba bonita. Jainoax ea nokoi 3 de la mañana keska. En shinanyamai, moa kikin chorish moa, kikin encogido. Gracias nokon hermano menor. Aiba ea papiana ea, moa shinanyamai. Ja hospital ea bokana, enfermera weti raketi, ea yoshin jisá ikenti, hermanas y hermanos. Neno tamoxon chakansa. Ponte completamente yoshin jisá. Ointi. Jara ramashkobia 10 días estoy. Ishtonbires ea recuperameta, hermanas y hermanos, en oina. Porque, hermanos. ¿Cuántos dicen amén, hermanos? Dios Todopoderoso. Dios ya no usa neyamake, hermanas y hermanos. Dios keska jonira nato neten yamake. Dios riki noa jan jonia, jakopi riki non Dios ichaires yokati. Dios kopira noa jake, hermanos. Diossen noa noixon non keba vidabo noa noia non neno, nato jaskáakin testimonio iita jonibo tsikíkasi. Ninká ninkákashamakin. Sino moakaya moa nete riki, hermanos. Diossen nato nete paniresnoxiki. Ja panixonra ja jawen bake, ja ikonhakaibo moa keyatares inoxiki, hermanos. Tsoabaonki jawen joi ikonhakai, jabora inoxiki vida eterna. Tsoabaonki jawen joi ikonhayamai, jara neno menoti banenoxiki, hermanos. Jaskara tsoa kati jisáma oti. Jatíbitian meno menoti. Hermanos, naibochikima riki ja fuego eterno, sino neno nato mai. Naibochiki riki vida eterna. Jainra isin yamake, jatíbitian noa jati nete, noa Diossen axona. Hermanas y hermanos, ¿cuántos dicen amén? Amén. Nato nenkéma testimonio yoitanara, en jaweratoboki ea keska cambiado moa ikasai, hermanos y hermanas, en invitankasai riki bakeranonbo y xontakobo, Dios yokati.